Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Kasih Orang Basodara. Berdasarkan 1 Samuel pasal 20 ayat 1 sampai ayat 23 dan ayat 35 sampai ayat 42. Ayat renungan ada di ayat yang ke-4. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan Bapa yang ada di dalam surga, Bapa yang berkuasa di dalam kotong pung hidup. Saat ini Tuhan, kotong bersyukur Tuhan menyertai kotong dan kotong mau mendengarkan firman-Mu. Berfirmanlah karena kotong semua siap untuk mendengarkannya. Amin. 1 Samuel pasal 20 ayat 4. Yonatan bilang sang Daud, "Lu pung hati mau apa sa, be akan bikin untukmu." Saudara-saudara, sekarang ni relasi di antara kotong banya yang son batul dan lebih banyak saling babinci, saling bairi. Apalai deng orang-orang yang berbeda latar belakang deng kotong. Dalam dunia kerja, dalam dunia pendidikan, juga di dalam pelayanan. Orang babinci satu dengan yang lain, orang bairi satu deng yang lain. Padahal kotong butuh hidup sama ke orang basodara untuk saling basenda karena kotong pung hidup talalu banyak masalah. Nah, dalam kotong pung bacaan hari ini, di situ digambarkan tentang Daud dan Yonatan yang menjadi contoh bagi kotong semua. Daud dan Yonatan ni dong bakawan. Jadi dong ni kasi contoh untuk kotong supaya kotong jang bairi, supaya kotong jang babinci satu deng yang lain. Dong pung bakawan ju dong bawa di hadapan Tuhan. Bayangkan, Yonatan pung bapa Saul tu talalu bairi dan binci sang Daud. Andia ko dia mau bunu sang Daud. Aduh, jadi Daud ni pi kas tau sang Yonatan, dia pung kawan bae. Yonatan tu biar Saul tu dia pung bapa, ma dia son babela. Bagi dia yang salah tetap salah. Jadi dia tolong sang Daud karna Daud son salah, dia pung bapa yang bairi. Sodara-sodara, ini contoh untuk kotong supaya kotong bisa ator bae-bae kotong pung hidup, ator bae-bae kotong pung relasi dengan orang lain. Sebab kasih yang tulus dalam ini hidup terlalu penting. Kotong tu butuh hidup sama ke orang basodara supaya kotong bisa saling basenda ketika kotong diperhadapkan dengan masalah apa sa. Jadi kotong son bole babinci dan bairi satu dengan yang lain. Tuhan memberkati. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa dalam surga, Tuhan sudah berfirman untuk kotong tentang bagaimana hidup orang basodara. Mari berkati kotong Tuhan, mampukan kotong untuk bisa melaksanakan firman-Mu yang kudus. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati.